Туспуктэмъёсты учконо ке, синпелетэз усьтонэ уно калык люкаськем. Верамъёсъя, куке но Ягвай гуртын 90 корка вылэм, туннэ нош куинез гинэ улӥсез вань на. Стеллае пыртэмын Ольга Перевозчиковалэн песятаез Всеволод Артемьев. Фронтэ со 1943-тӥ арын 19 аресэз тырмыса кошкем. Бертӥз со войнаысь сӧсырмыса, вал кык ранениез, одӥгез синмаз, мукетыз нош пыдаз. Пыдаз осколокез солэн быдэс улоназ вал. Улӥз со 79 аресозь. Укмыс пинал вордӥз. Туж данъяськисько песятаеным, что сое пыртӥзы та памятнике. Нош малы бырись гуртын синпелет? Та юанлы ми тулыс ай валэктон утчам. Соку рос-прос валэктон сётӥз Ягвайын будэм, али Тольён муниципал кылдытэтлэн тӧроез Любовь Белослудцева. Со гуртэзлэсь нимзэ но историзэ дауръёсты кельтон борды ог вить ар талэсь азьло басьтӥськиз. Бадӟым архив люказы ини гуртын улӥсьёс, семьяос сярысь. Ми шуиськомы, калык но, бертэм калыкъёс но шуизы, одно ик кулэ, малы ке шуоно, тросэзлэн ӧвӧл ни анай-атай юртъёссы. Деревня быриз ке, бертылыны луоз некытчы. Но со места луоз туж памятной. И со кыскоз адямиосты асьсэлэн пичи гуртазы, пичи родинаазы. Гуртоос озьы но котькуд гужем люкаськылыны тыршо, сокем соос ярато вордӥськем палъёссэс. Таяз радэ но озьы ик луиз. Юри сӥё-дано ужрадэ улосчиосынызы адӟиськыны шуыса вуизы пӧртэм интыосын вордӥськем гуртсылэсь палэнын улӥсьёс. Шулдыръяськонэ люкаськизы ог 50 пала куноос. Куазь но сётӥз, туж шулдыр вал. Люкаськем калык шулдыръяськиз, тодазы вайизы татын улэм дыръёссэс. Та стелла вылэ гожтэмын 34 ним, кин кошкиз оже Ягвай гуртысь. Соос пӧлысь тросэз ӧз ни берытске. Списоке ваньмыз ӧвӧл шедемын ай. Но стелла вылын нимъёс йылозы на, соосты будэтозы тодэ ваёнъёсъя, архив материалъёсъя. Светлана Добрякова, «Иворъёс».